Pwøj ba møg Yëso, en a mar yïn, en a mar wa ba bënn, en a köbbi kinni beri tegø kì yïe, en a köbbi kinni yï ba omel, men nyudhi kinni beri teg car. Ka köbben kinni yï ba car, köbba yï kwøbbi teg peri. Dicyängtïn ya köbbi ka yïn, yïn a mey, yïn a nyimi, men a yëyi ki Yëso Krïstø wë. Wäny men-a kääl yan be nywag ki yïn dicyängtïn, ya yï wäny mi gaj 31, cag yïn ki rang kì 10, gïti 31 thyew. Kì kenyani, ba kinni al-mar'a al-fadila. Mar'a al-fadila. Dhanh dhaj men-a a ber gøn teg car. Cäng ákyel, da jal meg, e ge ca wac ki jal dwøng me pyëj bur jwøk. Ge ying-a møj møa men nyi ceth kì yeth kääl. Jal dwøng menani a pyëj jøgdøng, ge wäj ka jøgdøng, ka jøgdøng gø köbben kinni. Wun cøn wu beny pëj kinni, tyëng wun nyi kïdhi a keny. Jal ákyel kal gen a gø ma løg a köö kinni yïn, pödh bøli. Kipe kinni ya kinni keløg da gïj mø døøj men ogöggi a jwøk, ba nganani. Jal dwøng menani, kì bang bëëd men-a bëëdø yi nganani. A köbbi gø mädhø menani, kinni keløg da gïï piny men ogöggi yan yi jwøk, e ba gïï piny mø døøj, bene tyëngø men. Kì yij wäny men-a kääl yan be rang, a kääl yan be nywag ki yïn dicyängtïn ba cï, yïn a mey, yïn a nyimi. Ba kinni dhanh dhaj men-a kømmi kì yij wäny menani. E gïj men nyi göggi en jal gøl gøn. E kedhi run gø bënn, bong gïn raj me göggi en jal gøl gøn. Yod yïn kì gal tasna' lahu khairan la sharr kullu ayyam hayatiha. Bong gïn raj me nyi göggi jal gøl gøn. Bene nyanani, nyan-a rømø jwøk. En en. I ka bënn-a kööb, i da pel wïj ki ngäny wøw, kì yij kwøb ka kööb en. Gal taftah famaha bil hikma, wa fi lisaniha sunnat al-ma'ruf. Al-aya 26. Ba kinni kì leb gøn ka kööb en. Leb menani da ngäny wøw kì yij gøn. O da pel wïj me nyudh kì kwøbb-a kømmi leb menani. I bene ngø? Yöö men-a kööb en ki jal gøl gøn. I dhanh dhaj menani, jal gøl gøn nyi bëëde ngäny yi ji kì ri køn. Ba ngäny jal, ba ngäny ji kì bëëdi, kì bang ka bëëdi kinni jal gøl gøn en de kej gøn. La, de ba kinni kej gøn, bëëdi gøn. En a ngänyø ji kì bang menani, jal gøl gøn áyoddi ji cän. I bëëd men-a bëëde kal ki nyig gøn. Kì aya 21. Ba kinni nyig gøn, rug mi nyig gøn per gø tegø kì yïe. Bene a kwøbbi kinni, kullu ahli baytiha labisuna hulalan. Aya 21. Ogöög ge be rug mø nyig gøn. Ryew gen ba kinni, i gøl gøn okoor en kì døøj. O nyig gøn okoor en kì døøj. Ji mø nuti kal bënn, ba kinni gø nenen. Yien mø cädh gen. Akwøbi, ba gwed kinni, turaqib turuq ahl beytiha. Kì aya 27. Dägen, ba kinni, i nyig gøn nyi teden. En kire ogöög ki ber gøl gøn. Kì aya 15. Tagum iza al-leyl ba'd wa tu'ti aklan li ahl beytiha wa faridatan li fatayatiha. Men ba gïj men a bedden. A beddi nyaani ni. Yöö men-a midhi yi jalgøl gøn. Ba kinni jalgøl gøn be nyi kedh kunni dhaj meg. Jalgøl gøn ba yïëb ki dhaj meg. O cang-a jalgøl gøn. Dhaj me bï yï gøn, men ba wëggi rø, i gø en. Ba kinni jalni, i ba yïëy. En a kwøbi kinni ya. Biha yasiqu qalbi zawjiha, fala yahtaj ila ghanima. Ghanima, ba dhandhaj, men-a cuggi yod kì kej liny, a cuggi yod ngan jal e läw kì buti cigg køn. A cuggi dhandhaj men-a cuggi gø muuj mëggi ngan jal. Bene kømmi ba ghanima keny. Ba kinni jalni, kì ba wør men-a wør gø cigg køn. Ba kinni, bi nyi pyëw gø ba køn ki ber dhaj meg. Men ba yöö men-a midhi yi jalgøl gøn. I nyi köbb-a yi jalgøl gøn ki kwøb mø med pyëw. Gal zawjiha aydan fa yamdaha. Gal banatun kathirat amalna fadlan wa amma anti fa fuqti alayhunna jami'an. Yöö men-a köbben, a köbbi yi jalgøl gøn. Ba kinni o man me gïr, o jur me gïr, ge göög jammì me ngeny, de men-a yïn, o ni bënn ge tyam yïn. Menani, ba yöö men-a midhi yi jalni, kwøb møg-a lïngi en ba kwøb me min ni pyëw køn. Nyø wäd gøn ki ri ka thyew. Ba kinni, mey gen, nyi döggi pwøj, kì ba gïn-a göggi mey gen, ki yöö men-a mïdh gen yi mey gen. Bene a kwøbi kì aya 28, yagum awladaha wa yutawwibunaha. Men, bene bëëd gøn. Kì witung gwøg, ba kinni, ba nyadhe gwøg. O ca løg. O løg mi gøn, ba pängi yi gøn tyel yøw. Ba kinni, nyi yïäbø ki jammì møg-a ba jammì cuggi løg. A dwayi käjj-a läw. Jammì møgani, gø yïäbø kunani. Kì ba kedi, ba kinni kì kal. Be nyi wädhi bëëd yøw. Kì ba meni be ba kwøb kinni, yamiddu yadaha ila al-maghzal, wa tamsik kaffiha bi falka. En, da gwøg me ba gwøg cingø me gwøg en. O yïäb jammì møg-a cuggi ki løg. Ag dwayi köj me läw, jammì ni gø cigg-a dwayi en. O jammì møg-a cuggi gwøg yï gø kal. Gø cigg-a gwøg en yøw. E nyi ca gwøg ko gud. Gal tasna gumsanan wa tabi'aha. En ki ri gøn ca løg, ben dhandhaj menani. Men-a kømmø kì wänyi Jwøk. A kømmø kinni bong dhandhaj me pär ki en. Ryew gen mi løg mi køn, ba kinni, da jammì me løg en nan, o da jammì me ngew en, e ba jammì møg-a løg en kì yïdhi run møg-a bøl gøn. A kwøbi kinni ya, tata'ammal haqlan fa ta'khudhuhu. Nyi ngew ki piny, piny me løg en, nyi ngew ki bag me cuggi pidh. Menani ba løg men-a cuggi bëëd kinni ómägi ki dwääd. Løg menani ónywøl kì bang dwääd. I kì gøl gøn. Sirajiha la yantafi fi al-leyl. Gøl gøn da jammì me gøggi en, me døm gø yi gøn. Gal, "Wa bi samari yadiha taghrisu karman," kì áya 16. Ba kinni, e nyi pïdh ki jammì møg-a, yien møg-a cuggi nywøl, ka yien møgani dhug meg, gø cuggi kän ki gï piny me kønyi. Jammì møg-a ágwøg gen ki cinggøn. Ba kinni jammì møgani thyew, nyi kääl ka ge kïdhi käj møg-a ngew kì käjjini. Lidh jammì ya wa tin. Ba kinni ca kän ki jammì kì käj me läw. Me kääl en oløg en kì panydi en. O jammì møg-a panydi en thyew gø ca lunyi kääl gø kïdhi käj me läw. O jammì møgani ge luny ki løg kì kunani. Menani ba gwøg mi køn. E rug mi køn, ka rug en kì kal. Rug mi køn. Mazhar mi køn, yani. Yø men-a lug en, a rug en ki ogudh. Ogudh møg-a bënn be ogudh me myeri. O ka kwøbbi kinni ya, libasuha busun wa arjuwan. Ba kinni ogudh møg-a wug en, path ogudh møg-a nyødh dël køn. Be ogudh men-a ba nënn dël køn. Ogudh møg-a wug en, e be ogudh men-a awi wøro yiji. En a kwøb gal al izz wal baha libasuha. Al izz wal baha libasuha, kì áya 25. E pyëw gøn bëëd adi, bëëd pyëw gøn. Halata nafsiya. Hala mi gø bëëd gøn be adi. Ba kinni e nyi gwøg e cing, gwøg men-a gwøg e cing gøn. I gwøgani, pyëw gø medø ki gwøgani. Yø, oløg en løg en, thyew i pyëw gø medø. I bong wär kì yie, kì gøl gøn. I ca ngeth, bëëd mi gøn da ngeth kì bëëd gøn, kipe cyäng møg-a bøl gøn. Da gïj mø me gwøg kiberi cyäng mø bøl gøn kinni, da gïj men-a onywøl yi gwøg mi gøn. En a køn ko tadhaku ala az-zaman al ati, kì áya 26. Kì yij kuny, ba kinni, e cinggøn nyi yij en ngan-a wang can. Gal tabsutu kaffayha lil faqir, kì áya 20, tamuddu yadaha ila al miskin. En ca kuny ki ngan-a wang can. En path en a yäbø ki gwøg, di ba en a cinggøn göögø kì ji. En a kwøbbi kinni, hiya ka sufun at-tajir. En a cinggø göög, path en a yäbø ki gwøg. Da en a göög ki gwøg, me cuggi ki kunyø ki ji møg-a kyel, ka ji ogöögø kì cinggøn. Kì bang menani, en a köbbi wäny kinni, e dhanhø dhaj menani, amen ngø oyudi? Ka köbbi wäny kinni, dhanhø dhaj menani, amen oyudi? Menani thyew ca ba pwöny. Kiberi, ba kinni, a yïn wudi wädhi gøli. Døji thyew kinni, e dømmin, yï be yï da rum mø kønyiri. Yï be yï da rum mø gwøg. Møg-a bëëd kinni oyi dømmi yïn. Menani ba bëëd dhanhø dhaj menani. Keløg kwøb møgani okääl yïn ka twöj yïn ki bëëd mi dicängtïn. Ángø pwönyi gø wa? Gïjø men-a pwönyi gø wa kì tyel mal. Ba kinni, yïn a yøl dhanhø dhaj, men-a yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ba kinni, dwaddi bëëd e da gïï piny me gwøg yïn. Me kønyi ri, me kunyi thyew. Men ba gïj men-a mal. Dwaddi bëëd e da gïï piny me gwøg yïn, me løg yïn. Gïj me cuggi ki nywøl. Dicängtïn da jøgi cwøw nud me cing ge lujji. Kì bang ka bëëdi kinni ya, dhanhø dhaj men-a buti gøn, a kømmi wäny gø kinni ba dummi. Dhanhø dhaj menani pathi dummi. Kì bang menani, ka cinggøn a göög ma dääd. Kì dääd ka cinggø menani, jalni, cinge yïj en, e gïj me pathi gïj gøn. Kwøb møgani, keløg gø kääl yïn kipe bëëd mi dicängtïn thyew. Da tyëng män møg anan dicängtïn. Gen ge ba dwaddi gwøg kipe kinni a keløg ogöög, ka cinggøn nen. Jalni, jal nud ki gøn en. Ba kinni ka yïddi jammì. Ba men owiy piny jalni, ka jalni kedhi be nyom ki dhaj meg. Kipe kinni kär mi jøg cwøw kì pödhe. Kär ka yïddi ki gïï piny, gïj men nyi paare tyel mal ba dhaj. Kì bang menani da tyëng män me nud dicängtïn. Ma me lwänge gwøg. E cingi ge tegi, de ge pëggi piny. Kipe ngø? Kipe kinni jalni keløg okøny, ka yïddi ki gïj me cïbe piny. Jalni gïn-a cïbe piny en ba kinni ca kedh ka be gän dhaj meg. Kì bang menani tyëng män møg käbbe ki kwøb kì yethi pëthi gen, kinni jalni ko di gïj me cïbe piny. Jalni ko di gïj me cøng en. Menani ba bëëd mi ngan dhaj men-a kømm, ngan dhaj men-a yïëy bene bëëd menani en dwaddi onyïëg, ko be nud kì bëëd mi dhanhø menani. Kì bang men yïn a jøn nyimïa. Men-a lïng kwøb kobbi ya en. Keløg pyëwí olïng. Kinni keløg jal gølli cinggøn óthïny, jalni ba men wiy piny ka kedhi be kän. Ki dhaj meg ama ngänyø yïn kinni jøggi cwøw møg-a nud kì rij mi. Gïj men-a rum gen ba kinni ka yïddi en ki gïï piny. Ba dhaj-a nyi paaren. Yïn, yï ko pëggi piny. Göög, kipe kinni gwøg mi ba gïj me per gø teg. Gwøg mi ri ócuggi ki køny. Gwøg mi ji møg-a kyel ócuggi ki køny. Göög ka yï kwäjji jwøk kinni wiy jalni kor yi jwøk. De yïn, yï ko pëggi piny. Kedi, di cängtïn, ka köbbe kì kwøbbe kinni nyaani ni gølgøn. Nyi ja dhwödhe kì wär. O gølgøn cigg-a tedden. Gølgøn othalø yie. Di cängtïn, da käl me nud. Jøggi cwøw møg-a nud kì yethi kälani. Cyäy kì mwøl ba madh en kì kal. Cyäyni gø madh en kun-a kedh en, omadh e kunani. Á ngø? Keløg jammì a cyäy me bëëd di, a nyan me bëëd di kun ca göög ki cyäy men-a a pyëj jal gølli, a tyeli jal gølli kì yij kal. Dhanh dhaj menani, ba kinni, i nyi dhwödh-a wä. Dhwödh-a mal wä. Dhwödh ka jalni göög ki cyäy menani. Keløg jammì a cyäy me bëëd di cøn. Á ngø a wiy cyäy mi yï piny? Dhanh dhaj menani, ba kinni, ba en a teddi jal gølgøn. En gïn-a ke jal gølgøn, ba en a gwøggi. Kedi, di cängtïn, da tyëng män me gïr ma göög ki jammì mø døji kì yethi käl gen. De men-a pwöj me lïngi en kì leb jal gølgøn bøgøn. Pwöj møg-a ágwedi kì wänyi kenyi. Ga zawjuha aydan fa yamdahuha. Kwøbbi jalni ba kedi ga banatun kasirat amilna fadlan wa amma anti fa fuqti alayhinna jami'an. Di cängtïn, da tyëng män me gïr. Ge ba lwäng ki pwöj, pwöj mi nyi lïng gen kì lebi cwøw gen bøgøn. Ya dwa yï köbbi, yïn a wïy men. Ba kinni, ba gïj mø døøj, kinni, o tyëng wun. Kì gwøg men-a gøgge bënn en. O pwöj döggi en. Ba gïj me per gø teg e pwöj gøn. Yïn thyew, a yäl may, men-a a cang yï gwøg ngø, men-a pwöj me nyi döggi yïn bøgøn. Yïn, rum ki bëër gøn, kinni ócuggi bëëd, ba bëëd men-a køny en kì yï wïy gøn. Yïn a pwönyi ki gïj men-a cwøl e pwöj. Pwönyi e dï ngø, keløg da gïn gwøg en. Pwöj ki gïn-a gwøg en. Gïn-a gwøg en, pwöj. Dø pwöj en. Gïn-a göggi rin, a göggi nyari, a göggi dhanhø men-a göggi gøn. Yïn kedh yab ki bøl keny men-a wun-a yøw me lwängi köbb kinni wïyi agøl. Yï ba pwøj yïa ki ber gïn-a ágwøggi ken, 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 ken. Pwøj ba møgí. Gïjø menani ka ágwøggi yïn, møg-a ákwøbbi wäny, ákwøbbi Yëso, kinni göggu ji ki gïn ba dun ógöggu ni ji. Gïjø menani, ci alunyi cwöbø kì yij bëëd gøn. Møgí ko bujjø piny. Yïn, yï lunyi köbb kì kwøb. Yø cungi keny. De møg-a ákwöngi ákwøb-a tïn kinni, jalni gïn-a áköbben ba kinni, keløg da gïn men-a göggi a jwøk mø døøj. Men-a ba tyëng wøn. Kì bang gwøg men-a gwøg en. Kì bang bëëd men-a bëëd en kì jalni. Jalni áköbbe ki kwøb kì pyëw gøn kinni en ógöggi jwøk ki gï piny ki dyër. Kì bang men-a yïn ba yï köbbi kinni bëëdi. Ki gwøg men-a gwøg yïn. Koo läny. Pödh bøli. Wuö. Mëgg møg-a ágöög di cyängtïn. Ácungi kömi cing, kömi tyel gen. A ácath. Ki ber käl gen. Ágöög ki dyër ki ba dumi ni mi ka kwøbbi kì wänyi mi. Ya kwäj wuö Jisøs. Yieb yieth gen. Ya kwäj wuö Jisøs. Nëng gen ki pel wïj. Ya kwäj wuö Jisøs, mëgg møg-a ámïdh ki jammì me cuggi løg. Nëng gen ki rum møg løg wuö Jwøk kipe kinni kì løg. Da gwøg me cuggi ki medø yï kì bëëd gen. Da mëgg me nud wuö Jisøs. Da dhabø kì yethi gen, da dhabø kì cing gen. O nginy jammì møg, dha møgani ócuggi ki løg ka yi kän ki gï piny me dwøng, nëng gen ki rum, rum løg, ama løg, ba gï piny ma cïb yïn, kinni dhanhø gïdh yïn kì rij gøn. Ya kwäj ki ber wëëg, møg-a ábëny lwängi pwøje ji, møg-a ágögge ki kïndøj, keløg ba nyaag gøn, keløg ba tyëng gen, ya kwäj ki ber gen wuö Jisøs, kääl bëëd pwøj mal, kì leb gen, o lïngø i nywøl gen, kinni, men-a wïy wøn, mey wøn ápwøj en kì bang gïn-a ágwøg gen. Wuö Jisøs Krist, kipe menani óbëëd ba pwöny mø døøj, ki ber nywøl. Ya kwäj wuö Jisøs kipe mëgg møg-a yäbø ki gwøg, me cuggi ki gwøgø gen, me cuggi ki løgø kì yï, gï piny me cuggi ki løgø yï gen. Ya kwäj wuö Jisøs, yäbø yieth gen, nëng gen ki rum, nëng gen ki teg, nëng gen ki gï piny, men-a cuggi ki løgø yï gen wuö Jisøs Krist. Ya kwäj wuö Jisøs, kipe ji møg-a ámïdhi jammì gen, a nyi käl jammì gen, jammì gen møg-a løg wuö. Wiy ji møgani, gø nëngi yïn ki pëëdh men-a lwäng gen jammì ji møgani ki kur, ka jammì ji ni ko rëny gen. Ji møg-a wuö a cägi ki løg o jammì gen anan ya, ge ya cwaggi ji, ya kwäj ki ber gen wuö Jisøs. Ba kinni, wiy pëthi ji ni, o yieb yïn, o gï nyimi gen, mey gen dögge gøn. Kipe kinni bene gïn-a ágwøg gen, a caggi ki løg, kinni o yï gø dømme ki gøn, de anan, nu nene dhanhø men-a ákwänyi, ya kwäj wuö Jisøs, ba kinni, wiy pëthi ji ni, o nywal yïn, o kwøbb-a kwøb gen kinni, gï ówëggi yïn, wiy kwøb ni pädh ge käjj ge kwany gen wuö Jisøs. Wiy wïdh bënn wuö Jwøk, ki rënyi ji gwøg mi løg, wiy nyïgø yïn, kì bøli ji møg-a ácïb gwøg kinni gø cuggi ki døm ri gen, ki kwäg mi gen wuö Jisøs. Pwøj ba møgí, ya kwäj ki ber jammì møg-a lud kì cing gen anan. A ge yäbø ki ji me ngew jammì møgani, wiy wuö Jisøs, gø kønyø yïn, gø muuj yïn ki ji, møg-a cuggi jammì møgani ki ngew, kipe kinni, bene jammì-a yï gen, kinni o yï gen, døm ge ki gïn. Muuj gen ki ji, møg-a køny gen wuö Jisøs Krist. Nëng gen ki rum møg-a tïr. Nëng gen ki rum mø køny ri gen. Ya kwäj wuö Jisøs ki bøl keny. Ki ber mëgg møg-a pëgg piny. Kì bang wär men-a bï mal kì pëth gen kinni ya. Jalni keløg o køny. Keny o yïde ki jammì. Ko yïde jammì møg me cïbe piny jammì møgani gø ceg-a kääl en. Gø ceg-a kedh, e kedhe be kan dhaj mëgg. Ama bene gïn men gø kì yij bëëd na bëëd dicängtïn. Ya kwäj wuö Jwøk kinni wil rum dhanhø men. Kääl wär men wø kì bëëd gøn. Ka nëng ki teg me kedh en be gwøg ki cingi gøn. Ka wiy nëngi thyew ki kwäjji ki nywäg kì kam gen ki jalgøl gøn wuö Jisøs Krist. Ya kwäj ki ber wëëg møg-a pädhi yij raj møgani. Ju gen wuö Jisøs Krist. Pwøj ba møgi, ka dwøng ba mi, ama bene yïn, a kööbe kinni ya. Bedi, o nen a yi wøn. Wiy bedi, nen kì ri mëgg møg. Wiy bedi nen kinni kì ri jammì møg gøgg gen. Wiy kwäg mi gen. Yud gen, kinni yï ba Jwøk ma cungi gen. Ama yï kööb kinni gïjø nywal wøn ki cingi wøn. Gïjø men-a gwøg wøn ki cingi wøn. Ba kinni gïdhi ókääl yïn kömi gøn. Wiy jamm-a nywal ji møgani ki gwøg gen. Wiy cingi óløg bang gen wuö Jisøs. O gïj menani ómedø yïn. Pwøj ba møgi, ka døj ba mi, ama yïn a köög kinni nyi kwäj wøn ki beri jammì møg-a dhal wøn, ji møg wuö ge cïb-a cingi, wiy yï gööge kì bëëd gen. Kì ri nyingi Jisøs. Amen.